Om Swastiastu. Titiang Ni Komang Natasha Dewi saking SD Negeri 1 Pejeng kelas 3 Melati. Mangkin titiang jagi masatua Bali, satua Siap Selem. Tiang kawitin nggih. Ada katutur-tuturan satua. I Siap Selem ngelah pianak pepitu. Ané paling cerikan tusing ngelah bulu, madan I Doglakan. Sedek dina anu, I Siap Selem tekén pianak-pianakné ngalih amah dangin pangkungé. Sahasa langité gulem tur magerudugan, nyinayang lakar ujan. Ditu lantas I Siap Selem nepukin ada umah di samping pangkungé. Lantas ia ngorin pianak-pianakné. Cening-cening jak makejang, lan jani di umahé ento malu maembon. Yén jani raga mulih, pedas iraga ujanan. Tolih nak ento adiné I Doglakan, ia tusing ngelah bulu. Lantas I Siap Selem tekén pianak-pianakné nuju ka umahé ento. Jero-jero sané madué pondok niki, dados tiang milu maembon? Lantas pesu ané ngelahang umahé ento. Boya ja sios wantah méng tua, madan Méng Kuuk. Ngau, ngau. Eh, cai Siap Selem, ngujang cai mai? Jero Méong, tiang mriki jagi maembon, mawinan tiang kari madué pianak alit-alit. Jejeh krana tiang ngajak ngrobok ujan. Nah, lamun buka kéto mai nak macelep. I Méng Kuuk nanjénin I Siap Selem apang nginep di umahné. I Siap Selem nyak, krana ia madalem pianak-pianakné. Petengné I Siap Selem tusing ngidang pules. Ditu lantas ia ningehang I Méng Kuuk tekén pianak-pianakné marembug nagih ngamah I Siap Selem. Cening-cening dini, jani iraga lakar pésta besar. Mémé maan amah-amahan siap pengina, tur ngajak panak pepitu. Ditu lantas panak Méng Kuuk magarang ngamah. Ada né nagih paané, ada masih né nagih kampidné. Ningehang ento, I Siap Selem nundun pianak-pianakné makejang tur orina makeber saka besik. Nu ditu lantas I Doglakan, tusing ngidang makeber. Bin maniné, semengané, I Méng Kuuk bangun. Tur tepukina tuah I Doglakan dogén ditu padidiana. I Méng Kuuk nagih ngamah I Doglakan. I Doglakan inget pabesen méméné. Awaké nu cerik, béné nu belek, tur getihné nu pait. Depang malu panggedénan mara amah. I Méng Kuuk nyak nuutin I Doglakan. Lantas ubuhina I Doglakan tekén Méng Kuuk. Kasuén-suén satua, jani I Doglakan suba tumbuh bulu tur kagedénan. Ditu lantas I Méng Kuuk buin nagih ngamah I Doglakan. I Doglakan masaut, "Keberang malu awaké ping telu, pang jaenan béné mara dadi amah." I Méng Kuuk nyak masih nuutin I Doglakan. Lantas keberanga I Doglakan tekén I Méng Kuuk ping telu, sambilanga ia magending. Papak ketipak I Doglakan duak makeber, pur. Papak ketipak I Doglakan duak makeber, pur. Di kaping teluné I Doglakan makeber joh, macedit di batuné. I Méng Kuuk nguber I Doglakan tur nyagrep. Nanging I Doglakan énggalanga ia malaib. Dadiné ané sagrepa tekén I Méng Kuuk tuah batu, tongos I Doglakan mara macedit. Ento ngranayang giginé pongak. Sambilang I Doglakan makeber, I Doglakan magending. Nyik ngak, nyik ngak, gigi pongak nyaplok batu. Nyik ngak, nyik ngak, gigi pongak nyaplok batu. Ditu lantas I Méng Kuuk tekén pianak-pianakné tusing ngidang ngamah apa-apa. Kéto suba upah anak ané demen mabikas corah. Iraga mangda setata madaya upaya yéning nepukin anak ané mabikas jelé. Nika satua titiang. Om Santi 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 Om. Matur suksma.